Đó, ꞌtẹ ꞌcọ ꞌtoi phủ báo, ꞌtẹ ꞌcọ ꞌtoi phủ ꞌchái. Thảu đó ꞌmí ꞌngớn ế, ꞌhụ kin ꞌhụ dống, ꞌcọ đảy hảư ꞌmá đó ꞌí đó ꞌmen ꞌnhắng ꞌmí, ꞌnhắng hơng, chắng ꞌnị tai, ꞌnị thả đé, ꞌva phủ ꞌnhắng ꞌnị pên ꞌmía ꞌmắn ꞌnớ. ꞌMen. ꞌlụk ꞌnhính, ꞌlụk ꞌkhới, ꞌlụk ꞌpa, ꞌlụk ꞌchái ꞌmắn ꞌmen. Ai ới, báu ꞌmí phủ ꞌchí ꞌpé ăn ꞌva ꞌdịn ꞌnị ꞌnê ꞌquá. Báu ꞌmí phủ ꞌchí ꞌpé ꞌva ꞌdịn đó, ꞌva ꞌdịn đó. ꞌMắn ꞌva hảm phải, ꞌva hảm ꞌngớn. ꞌMắn ꞌcọ ꞌva ꞌsịn, thảu ꞌcọ ꞌva. ꞌChá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnọng ꞌpi ꞌnhắng khỏi kết nghĩa căn đó. Báu đảy ổ tắn nả ꞌva khen căn đảy ꞌnón căn đó. Hảư ꞌmá đó ꞌcọ pên du lắc du háng, ổ điện thoại đó, phủ ꞌcọ báu tiệt ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌnị. ꞌSịn đó, đó khay đó, ꞌí đó ꞌcọ khốn khổ. Au phua đó ꞌcọ báu chảu báu chơng. ꞌSịn đó, bái hoàn cảnh khong ꞌí. ꞌSịn ꞌí ꞌchí ꞌtố bái sa ꞌnọng điêu khay đó khỏi ꞌcọ tham ꞌí ꞌdịn. ꞌSịn đó, té khay au phua pay ꞌcọ đảy ꞌcọ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌÍ hăn ꞌtố sa ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí tham ꞌmứng pên ꞌí, té khay hăn ꞌmứng au phua pay ꞌcọ đảy ꞌdịn. Ô, nói nè. Cho con. Khe đó, điêu ới, ꞌnọng ꞌpi ꞌcọ ꞌhụ căn ꞌva. Ừ. Tại ꞌmen ꞌí ꞌsớ ꞌcọ au pay ꞌnưng bản beng ꞌnị. Bản beng ꞌnị? Bản beng ꞌnị, bản sau ꞌná ꞌnọi kheng ꞌnị. Au pay hẳn đó, ꞌsịn ꞌnớ ꞌva pay dú ꞌnưng cú da sau từ. 3 pi ꞌsịn ꞌnị, ꞌmự ꞌí ꞌchí ꞌhướn ꞌdiếng ó. ꞌChí ꞌhướn ó ꞌnọ ꞌcọ hák pên khổ ꞌnị, chảu ꞌcọ khó khăn lai, ꞌmí lai ꞌnọng lai ꞌnung. ꞌDiếng ꞌnọng ao ét, cá phủ ꞌmía ét, đảy ꞌlụk chảu 12 ꞌcốn đó ꞌnớ điêu ới. Cớn. Hảư hón ꞌva ꞌnạ, hảư 12 ꞌcốn đó. 12 ꞌcốn đó ꞌmen khảu ꞌquám ꞌphớc ꞌquám ꞌmắn ꞌtẹ ꞌnớ, cú da ꞌcọ khó khăn ét, ꞌtáng tô ꞌcọ khó khăn. ꞌSịn là chắng, cú da chắng ꞌmá ꞌdệt ꞌhướn ó. Ừ. ꞌDệt ꞌhướn ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnị, khó khăn ꞌnạ phủ ꞌmía ꞌnạ. ꞌMắn ꞌcọ củ ꞌngớn ꞌmướng sau, củ ꞌngớn ꞌmướng đó. ꞌCọ ꞌdệt đảy, sau ꞌcọ 5 pi ꞌtẹ ꞌnớ ꞌngớn ꞌmướng ꞌnạ ꞌquá. ꞌNgớn lai ꞌquá. ꞌSịn đảy. ꞌChí ꞌva ꞌhọt ăn ꞌchớ păng ꞌngớn đó, đảy báu ꞌmí phủ ꞌnặn ꞌmá khai sia lăng ꞌngớn ꞌnặn ꞌnạ. Khai pay sia lo. Khai pay sia ꞌsịn ꞌcọ, ꞌới, ꞌmá khỏi ꞌnớ ꞌnạ, ꞌsịn chắng ꞌcứn ꞌmá sia lăng ꞌnặn ꞌmá. Sia lăng ꞌnặn ꞌmá đó, ꞌmá đó. Phủ ꞌnặn ꞌcọ ꞌchí chảu ꞌhại ét ꞌsịn đảy ꞌnạ điêu ới. Đu tảu đu ón ꞌnạ. ꞌSịn đảy pay ꞌmặc. Thảy ꞌmự đó. Bác Khưới đé, chứ ꞌsịn đảy đan bác chá. Bác Khưới pay dú cắp sau ꞌcứ hăng đé. Dú cắp sau ꞌcứ hăng ꞌsịn đảy. Sau ꞌmá lai ꞌsịn đảy đan lai chứ báu đảy 10 sau đó. Hảư ꞌcộc đu chảu ꞌchí ꞌmá ꞌcứn sú ai ꞌếm ꞌnạ. Cớn. ꞌChí ꞌmí phủ ꞌmía kiẻo thảu ꞌnưng đú ꞌnặn ꞌcộ ꞌnặn ꞌchướng ꞌnặn ꞌnạ bản phăng ꞌnọ. Lá, ꞌtẹ ta phướng ꞌmưa. Ta ꞌmưa phủ ꞌTáy sú ꞌcọ ꞌva khửn ꞌnớ ꞌnị ꞌsịn ꞌnị ꞌquá. Ừ. ꞌCọ ai ꞌếm ꞌtẹ ꞌnạ. ꞌMắn ꞌhế ꞌmí phướng ꞌTháy ꞌquá. ꞌHế ꞌmí phướng ꞌTháy sú lai ꞌmưa đó đé. Để sau ꞌnớ ꞌcọ khe ꞌcọ phủ ăn au ꞌí ꞌmía ꞌmưa hảư ꞌmưa ꞌsịn kể ꞌnhắng ꞌmá ꞌcứn au căn pay. ꞌNặn đé. Ơi, cố gắng tẻng đu chảu ới ꞌsịn. ꞌMí ꞌchí đu đi ꞌí? ꞌMí 2 đan. Ừ. ꞌSịn là ꞌmí 2 đan rồi. Ba hang chứ đừng kể hang ới ꞌsịn ba đan. Đan nhớ khửn ép đuốc ꞌnưng ꞌsịn là ꞌnhắng ꞌí cá ꞌnhắng đuốc ba hang, sia ba au hang đó ꞌí ꞌnạ. Đuốc hang căn sia tỏ ꞌhướn dao ba hang phủ ꞌmía đó. Ăn ba hang pay khen ꞌquá. Ừ, ba hang pay khen. ꞌSịn là ꞌmứng ꞌnhắng au ꞌlum ꞌmá sú ai ꞌếm à ꞌí? ꞌLum sú ai ꞌếm. ꞌLum sú ai ꞌếm ꞌnọ ꞌí ꞌcọ đảy 7 pi đé, 7 pi, 8 pi, chắng ꞌcứn ꞌmá ha ꞌtưa ꞌnưng ꞌmắn. Phủ ăn ꞌquá ꞌnạ? Ừ. Ha phua ꞌnạ. ꞌMá ha phua ꞌtưa thứ song ꞌnị đó ꞌcọ pên pên ꞌmắn ha điêu ới, ꞌí ꞌnạ. Pên ꞌmía ꞌnọi ꞌsớ thôi ꞌmá. Khen ꞌquá. Khen ꞌnạ. Pên ꞌmía thứ song sau. ꞌMía thứ song ꞌsớ thôi. Hảư ꞌmá đó đảy. Báu ꞌchư lắc. Tức ꞌva ăn kẻ ꞌsứ ꞌcọ ban căn mết. ꞌTếng đu ꞌtếng tảu sau. ꞌTếng chảu, chảu ꞌnhắng ꞌdệt sư ꞌquá ꞌí ꞌquá. Ừ, tức ꞌva ai ꞌnọng ꞌlung ta ꞌtáng ꞌmía cốc ꞌmắn ꞌnặn. Đảy kéng chảu đảy ổ căn mết. Ta hảư ꞌí pay ꞌmá. ꞌÍ ꞌva ꞌnọng ꞌva pên ꞌmía ꞌmắn ꞌcọ nhất trí. Pá ꞌlẹo ꞌmen ꞌcọ ꞌchí pên tơ ꞌnọng ꞌi ꞌviạk pên ꞌviạk ꞌmá. ꞌI ꞌva ꞌva đi ꞌsứ ꞌnị ꞌlụk ꞌnị. Hảư ꞌpai ꞌhướn ꞌmứng ꞌcọ ꞌmái ꞌmá ꞌnớ ꞌlới. ꞌMía cốc sau ꞌchí ꞌmá ꞌcọ chảu ꞌcọ hảư ꞌmá. Hảư ꞌmá ꞌlẹo ꞌi ꞌpá ꞌnớ. ꞌMí ꞌvến. ꞌTan ꞌchớ ꞌpá. Ừ, ꞌmí ꞌvến. ꞌMí ꞌvến ꞌnớ ꞌlới. Hảư ꞌphắn đi ꞌtẹ sau ꞌcọ ꞌva hảư phua chảu ꞌmá au ꞌmía ꞌnọi ꞌnị ꞌvới. ꞌNọi ꞌmắn ꞌmí ꞌvến ꞌnhắng đu tảu sau ꞌcọ. Hảư thuôn hảư mết ꞌchí hảư ꞌpai hảư ꞌmá ꞌcọ ꞌmá au căn ꞌcọ đảy 8 pi ꞌlẹo. Au phua đi. Ừ, ꞌmá pên ꞌmía thảu thứ song ꞌnị ꞌnạ. Đảy 8 pi. Khảu pi thứ pét ꞌlẹo ꞌváng căn ꞌmá ꞌlẹo ꞌvạy. ꞌNị pên ꞌnị ꞌlẹo chắng ꞌváng đi ꞌí, tô ꞌchớ ꞌnọng ꞌcọ. Pú ꞌkhẹ ꞌchí ꞌváng căn ꞌnặn. ꞌChí ꞌváng. ꞌVa ꞌí căn hảư ꞌváng, hảư ꞌváng ꞌmắn hảư ꞌváng ꞌí ꞌnạ ꞌí. Ôi, ꞌí ꞌnị ꞌnạ ꞌlẹo, tô lai hang sang lai. Tô ꞌnưng tô song. Khổ thế khổ ꞌva. Tô ꞌlẹo tô nhớ ꞌlẹo. Chắc ꞌnặn cáu ꞌí ꞌlẹo. Cứ ꞌva phua máư ꞌlẹo ꞌva ꞌhặc cắm ꞌnọ. Phua máư ꞌnặn ꞌquá. Ừ, hảư ꞌva ꞌhặc. Ăn ꞌlẹo. Tả chăng đu cáu chảu ꞌcọ ꞌí ꞌquá. Ừ, hảư ꞌmá ꞌlẹo ꞌmen sau hiêu. Sau dản ải máư ꞌchí chắng ꞌếm sau. Hảư ꞌmá ꞌmen phén lan ꞌnọi báu ꞌmá ꞌcọ đảy ꞌnạ ꞌlẹo ơi. Ê ꞌmá. Lan ꞌnọi ꞌnạ lan hảư ꞌmá ꞌdệt ꞌhướn ó. Hảư ꞌmí ꞌhướn. Ừ, lan ꞌnọi ꞌnạ ꞌmí ꞌhướn hảư ꞌmá ꞌdệt ꞌhướn ó ꞌlẹ. ꞌSịn ꞌmen ꞌmí kin ꞌnặn ꞌnọ. ꞌI ꞌkhẹ lan ꞌnặn báu ꞌmá ꞌcọ đảy. Đu ꞌmứng đu ꞌtáng phua cáu ꞌquá. Đu ꞌtáng ꞌnặn ꞌmo ꞌí ꞌnạ. Tả đu ꞌdiến ꞌí ꞌquá. Ừ, đu ꞌdiến. Dản ải máư ꞌnạ hảư báu ꞌmá kin ꞌnặn báu ꞌmá đảy. Báu ꞌmá. Ê ꞌmá, ꞌmứng báu khổ ꞌlẹo thôi ꞌsịn ꞌnị ꞌquá lan ꞌnạ ꞌva ꞌsịn. ꞌMứng báu khổ ꞌlẹo thôi, ꞌsịn thôi ꞌsịn. Cứ ꞌva sam ꞌmen đu ꞌmen 8 pi báu đảy kin khảu căn ꞌhặc ꞌpưa ꞌlẹo. Suôn ꞌí. Ừ, ꞌtẹ au phua máư ꞌmá ꞌnọ. Ôi, ê ꞌmá. ꞌSịn ꞌva ꞌmưa kin nẳng căn sam ꞌmen đu ꞌlẹo ꞌmen phải ꞌmưa kin ꞌhướn đu chảu thôi. ꞌMá khổ căn. ꞌTẹ ꞌva ꞌmưa kin nẳng ꞌhướn phua thứ song ꞌdệt đi ꞌnọ ꞌmen báu đảy ꞌmá. Ăn tả ꞌva ꞌmá kin ꞌquá ꞌnạ phua máư ꞌnạ. Kin ꞌcọ báu ꞌmuôn ꞌnạ. Kin ꞌcọ báu ꞌmuôn. ꞌSịn ꞌmen lan ꞌcọ báu ꞌmá, báu ꞌmá, tam báu ꞌmá ꞌlẹo. ꞌCọ dú nẳng căn 8 pi ꞌnạ điêu ơi, ꞌmá pi 2024 ꞌlẹo. Ừ. ꞌI ꞌnặn ꞌmá tẻng ꞌhết pét ꞌnọng ꞌmá hên ꞌnị ꞌquá. Ừ, tẻng ꞌi pú ꞌhết ꞌnị ꞌquá. Ừ, ꞌmá tẻng ꞌhết ꞌmá pú ꞌhết. Pú ꞌhết ó, ꞌcọ ꞌmuôn ó, chắc mết ꞌnọng ꞌmưa ꞌlẹo. Ai đóng sụk báu dú ꞌhướn ꞌnị ꞌquá. ꞌSịn ꞌmen ꞌmá cá ꞌmá khai ꞌcọ đảy, đảy lếc đảy ꞌnọi, ꞌsịn đảy ꞌva đảy kin chiêng ꞌmá ꞌlẹo. ꞌSịn ꞌcọ phua ꞌmía thảu dú căn ꞌto ꞌnặn ꞌnị. Ừ. ꞌMứng au ꞌvạy ꞌngớn ꞌnạ. ꞌCọ au ꞌvạy ꞌnị ꞌsịn đảy ꞌmá hảư phua khắm mết. Khắm mết ꞌlẹo đảy ꞌsáo. 24, 25 căm chiêng, ꞌi ꞌháu ꞌchí kin chiêng ꞌlẹo ꞌquá. ꞌChí ꞌnọng ꞌcọ phua ꞌnọng đảy ꞌmá ꞌva ꞌsị. Cuôn ꞌcọ dú ꞌtoi ꞌlẹo, chảu hảư báu ꞌhuống ꞌcọ đảy. ꞌMắn ꞌcọ phủ kiêu ꞌnị ꞌquá. Pi ꞌnị ꞌlẹo ꞌmía sắm chiêng ꞌnớ, ꞌsịn chảu ꞌlẹo tai lăng tai sông. Sắm ꞌmá săng ꞌmá ꞌva ꞌsịn ꞌngớn khai ꞌquái phua khắm ꞌnớ ꞌquá. ꞌNgớn khai mu phua khắm. Pay ꞌchớ ꞌchu ꞌmự ꞌcọ phua khắm thôi pay ꞌmá ꞌlẹo hảư. ꞌNgớn ꞌquá. Cứ ꞌva ꞌnạ, hảư báu ꞌchư. ꞌVa au ꞌmá chảu au ꞌvạy ꞌcọ đảy, pay ꞌmá ꞌlẹo chảu hảư phua ꞌvạy thôi hảư báu au ꞌvạy. ꞌTứ té phua ꞌmưa ꞌkhẹ ꞌi hảư báu khắm ꞌngớn đảy. Ê ꞌmá, hảư báu khắm. ꞌMá ꞌngớn ꞌi ꞌsịn. Ừ. ꞌLẹo ꞌva pay ꞌlẹo ꞌmí ꞌlẹo hảư. Đảy au pay. ꞌTứ ꞌva chảu ꞌcứn ꞌlẹo au, ꞌlẹo báu ꞌcứn ꞌlẹo hảư phua khắm. Ê ꞌmá. ꞌSịn au ꞌmá pi 2024 ꞌchí kin chiêng ꞌnị ꞌlẹo. ꞌSịn ꞌmá bók ꞌi sắm chiêng, ꞌsịn ꞌlẹo ꞌi ꞌcọ ꞌva tai lăng tai sông ꞌnớ ꞌquá. ꞌNặn ꞌchí bók ꞌcọ sắm chiêng ꞌlẹo, ꞌnị ꞌva ꞌngớn ꞌnọ ỉn, ꞌva ỉn ꞌsịu. Lê, ỉn ꞌlô, ꞌsịn ꞌnạ ỉn ꞌtẹ săng ꞌlẹo báu ꞌhụ ꞌlẹo. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌmắn ꞌnặn ꞌnhắng pay ꞌhướn kin chiêng ꞌcọ ꞌmía ꞌmắn sia. ꞌCọ ꞌmía đi ꞌquá ꞌnặn ꞌnạ. Ừ, đảy ꞌváng tô ꞌvạy ꞌhướn ꞌmắn khóa sia. ꞌVa hảư chảu dú ꞌhướn ꞌcọ đảy ꞌlẹo. ꞌHướn ꞌnặn ꞌí. Ừ, đảy ꞌhướn su ꞌmắn ꞌnón ꞌí báu đảy dú ꞌcọ đảy. Khai ꞌcọ ꞌsịn. ꞌCọ ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. Ê ꞌmá. ꞌKhạy ꞌmắn ꞌcọ dú ꞌmá ꞌí. ꞌÍ ꞌmắn dú ꞌcọ đảy. ꞌMắn dú ꞌcọ đảy, ꞌhặc ꞌpá ꞌnọng, ꞌí ꞌcọ ꞌmưa đảy, ꞌcọ ꞌchí ꞌviạk, ꞌnặn ꞌkhạy ꞌmắn dú ꞌcọ khỏi ꞌnị. Khai ꞌí. Ừ, dú khảu ꞌnăng, sau ꞌhiên tai, ꞌcọ ꞌnặn ꞌí ꞌváng ꞌdệt. ꞌDệt ꞌphắng khảu ꞌnăng. ꞌCắn chảu ꞌchí ꞌva ꞌcắn ꞌí đu ꞌmưa ꞌcọ ꞌmắn hảư dú ꞌhướn chiêng ꞌnặn ꞌmắn chắng ꞌcọ pay dú ꞌlum ꞌlum ꞌnị ꞌhế ꞌmí páo ꞌcọ ꞌnặn. ꞌMắn ꞌmí páo ꞌlẹo, ꞌnặn ꞌlẹo ꞌva ꞌlẹo. Ôi, khó khăn lai ế. Ôi, ꞌcọ báu đảy, đu ꞌcọ báu đảy ꞌnị, ꞌí ꞌnặn ꞌcọ đảy ꞌnị. Đảy ꞌmắn. ꞌÍ đảy ꞌmắn ꞌnặn au ꞌmen ꞌnọi, dú đẳng. ꞌMắn ꞌhướn ꞌnặn ꞌnọ ꞌmen, ꞌhế ꞌva păn, ꞌcọ dú sa păn căn. Ôi, đảy ꞌí báu đảy hăng ꞌcọ đảy. Kiẻo ꞌmắn báu ꞌháng ꞌnớ, ꞌmắn báu é ꞌháng ꞌnớ, ꞌpo thảu ꞌmắn. ꞌMắn é đảy chảu dú, ꞌmắn é đảy dú đẳng. ꞌÍ ꞌnặn ꞌmen ꞌí ꞌviạk ꞌháng thôi. Thảu ꞌcơi ꞌlẹo. 40 sáy, 45 pi ꞌlẹo ꞌí ꞌnặn. ꞌSịn đảy ꞌchí ꞌmắn ủng cố ꞌdệt au phua ꞌlẹo ꞌmá ꞌnọ, báu ꞌdệt ꞌlẹo ꞌí ꞌnặn ꞌva ꞌsịn. Ừ. ꞌSịn ꞌnớ thôi. ꞌChiu ꞌmứng hák ỉn đảy ꞌmứng pay ꞌhướn ꞌmứng đu đu ꞌnị đi ꞌnị ꞌvạy hảư ꞌlụk ꞌquí. ꞌSịn thôi ꞌvạy hảư lan ꞌvạy ꞌnọi thôi. ꞌMứng ꞌquí ꞌquá. ꞌSịn ꞌnớ ꞌnhắng báng căn thôi. À, điêu ꞌí. ꞌSịn ꞌnhắng báng căn thôi. Thế lăng ꞌhướn ꞌmá ꞌnhắng báng ꞌmứng ꞌí. Báu dú ꞌnọ ꞌí ꞌcứ ꞌva ꞌnọ. Hảư ꞌcứ điêu. Hảư ꞌcứ báu dú ꞌí ꞌnọ. Hảư ꞌcứ báu dú ꞌnọ điêu ơi. ꞌPa ꞌmắn hák thảu hák tai sia đa ꞌmen ꞌí chắng ꞌchí au, ꞌmắn ꞌchí au ꞌmá đa ꞌmé. Tang ꞌnhá ꞌquá. ꞌCứ ꞌva ꞌmá ꞌsứ ꞌnọ ꞌmen ꞌmá khai đin. Khai đin ꞌnị khai suốt ꞌná ꞌnọ. Ăn đin ꞌmứng ꞌcọ đảy ꞌnhá. Đin ꞌnặn ꞌnọ ꞌmen đin dú căn. ꞌDệt ꞌná nẳng căn. Chắng ꞌnị ꞌmắn ꞌdệt ꞌsứ khảu ꞌdệt ꞌngớn nẳng căn. ꞌCứ ꞌva ꞌnọ điêu ơi, ꞌhiến ꞌnọ ꞌí đaư báu hảư khai. Báu hảư khai sắp ꞌcọ báu dám au đi. ꞌCứ ꞌva ꞌnị báu dám au. ꞌSịn ꞌnớ chắng pên ꞌháng, ꞌsịn ꞌnớ ꞌí ꞌcọ ꞌmắn ꞌnhắng pên ꞌháng. Ơi, ꞌcốn ꞌnọ ꞌcọ ꞌnhá hảư chuốp ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNhá chuốp pên ꞌmía ꞌnọi ꞌmía ꞌluống ꞌpé khỏi ꞌnớ, chuốp khổ hên. Ê, chắng ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌÍ đa ꞌmắn ꞌcọ ꞌcốn khổ đaư. ꞌCọ báu ꞌchư ꞌcọ ꞌmắn ꞌva pên ꞌmía ꞌnọi ꞌnọ, ꞌcọ ꞌmắn báu ꞌchư chắng ꞌcốn ứn. ꞌCọ thả thuột căn cá song ꞌhướn ꞌnớ ꞌcới đong đi chăn. ꞌCọ ꞌcới chắng đong đi chăn ꞌnọ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmía ꞌluống ꞌcọ ꞌnhất ꞌchí hảư au. Đa đu tảu ꞌmía ꞌluống ꞌcọ ꞌnhất ꞌchí hảư au. Khỏi ꞌmứa hên đi chăn ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi, hák ꞌva bứn pay bứn ꞌmá đu. Đu ꞌtáng phua. Đu ꞌtáng phua ꞌmen đi ꞌcọ đu chảu. Bứn ꞌmá ꞌquám sông hăng khảu sông ꞌnặm ꞌchu ꞌmự. Hák ꞌmá ꞌí đa ꞌmí đu nẳng ꞌtáng phua cáu ăn ꞌván song ꞌcốn ꞌnớ, phua ꞌmá ơi đa báu ꞌhặc. Hák ꞌmá đa ꞌmía đa tả ꞌhặc đu ꞌtáng phua ꞌnị. ꞌNặn ꞌnạ khay ꞌí đa ꞌcọ báu ꞌchịu phúc ꞌsịn đảy đaư, pên ꞌháng ꞌháng căn. Khay đảy ꞌcốn ꞌnọ ꞌnhá pay chuốp pên ꞌmía ꞌnọi ꞌchăm ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi, hák ꞌmá báu ꞌmí phay ꞌmong muốn đảy ꞌnọ. Pay ꞌnhính hák báu ꞌmí phay ꞌmong muốn pên ꞌmía ꞌnọi phay ꞌcọ đa ꞌpi ꞌnọng ơi. Kể cả ăn phua bá ꞌmía sáo ꞌhó ꞌnớ báu ꞌmen căn báu ꞌtông ăn sưp kéng tó ꞌpi ꞌnọng ơi. Hák ꞌmá ꞌmắn khổ nối số ꞌphạ păn. Báu ꞌchư ép pên đa pên ꞌcọ đa, hák ꞌmá sặc ꞌcọ bá ꞌmí ꞌcốn ꞌhại pên té hua chaư ꞌdệt. Hák ꞌmá báu ꞌchư ꞌpi ꞌnọng ơi, bá ꞌphạ báu păn ꞌnặn hák pên ꞌmí bái pay sia, khói pay sia. Bá ꞌphạ păn ꞌnặn hák pên ꞌtẹ ꞌnặn ꞌtẹ. ꞌPa ế ꞌnạ điêu ơi. Hák ꞌva ꞌí ꞌnọ. Tiếu ꞌcọ ꞌtoi phua báo, tiếu ꞌcọ ꞌtoi phua ꞌchái. Thảu ꞌí ꞌnọ ꞌmí ꞌngớn ế, báu kin báu dú dống, báu đe hák ꞌmá ꞌnọ ꞌí ꞌnọ ꞌmen ꞌnhắng ꞌmí, ꞌnhắng hơng, chắng ꞌí tai, ꞌí thả đé, ꞌva phả ꞌnhắng ꞌí pên ꞌmía ꞌmắn ꞌnạ. ꞌMen. Đu ꞌnhính, đu khới, đu ꞌpa, đu ꞌchái ꞌmắn ꞌmen. Ải ơi, báu ꞌmí phả ꞌchí pé ăn vả dên ꞌnị ꞌnẹk ꞌva. Báu pé, báu ꞌmí phả ꞌí pé vả dên đỏ, vả dên đỏ. ꞌMắn báu ham phải, báu ham ꞌngớn. ꞌMắn ꞌcọ bá ꞌsịn, thảu ꞌcọ bá. ꞌMưa tớ, ꞌmưa thử ín. Thỉm pay tớ ꞌmưa ꞌnặn, báu ꞌcợn thử ín ꞌnạ. ꞌCợn ꞌmưa thử chaư ꞌnọ, 7, 8 pi thử chaư căn ꞌva. Dáng ꞌí chắc au ꞌngớn ꞌmá dáng, thử té phua cón ꞌmưa khék. ꞌÍ hák báu dống ꞌngớn, báu dống khắm, ꞌva au, ꞌcợn đa au thôi ꞌnạ điêu ơi. Thế ꞌnớ. Báu chắng chaư ín ꞌnạ. Báu ham phải, báu ham ꞌngớn chảu, ꞌva ꞌdệt đảy đảy dống, ꞌdệt đảy đảy thôi. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌnhá chuốp ꞌnớ, ꞌnhá chuốp pé khỏi ꞌnớ. Pên ꞌmía ꞌnọi ꞌnọ ꞌcọ đu tảu ꞌnọ ꞌhặc ꞌpéng ế, hák ꞌmá phua ꞌnọ báu ꞌhặc ꞌpi ꞌnọng ơi. Hák ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, hák ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌnớ.